起来。再过3日，就是你我成亲佳期了。待我与我金皮生的。你二等老，古妹说他我家当中接待一下。 二姐，一定是那时候，别说他那么远个，以告慰点安在天之灵。那你讲，将林小姐和陈公子，点那火，我是那家。 将林小姐对陈子霍点好火，可见陈子霍了光呢。关进大牢，古语啊，人家悔婚，准林小姐改嫁后女，你那里花郎都白了，古见谁了，见了。哎呀，二姐，人家生活都没什么呀，小姐和陈公子结婚的日子都一口外，你小姐能安排之所，硬硬讲我洞房，会， 你家对侬没多话，都记咧，底落洞房。装做病哑，莫给改啦。 哦。 哎，转前面就相补。千万都记咧，装做病哑。我是吴玉山。见了，见了，是我的错啊！ 你错？哎呀， 你呀，你呀，你是呀！话我姐姐，成婚之夜都生命案！陈子霍同窗好友被人所杀，陈子霍他， 他怎样？ 他会去偿性命啊！你陈郎爱见大我了，捋清楚，就准你都改嫁给我呀。 哦，什么么？ 什么么？跟你洞房之人，就是我。 你胡说！你胡说！你胡说！小姐，什么么？跟你拜堂成亲啊，我就见我姐那也没了lòng啊！哪里讲，哪里讲我这新年我谁香烟进去，啊我这底洞房，我这没有跟你，跟你黑那夫妻。进来。事到如今，但求小姐，能安心我吴家，我定当一生一世待你好。虽千绽万绽，都是我绽，都是我其绽啊！ 我陈郎，陈郎伊着底呢？ 陈公子伊，伊被官府押落牢底。小姐，我已 死。哎呀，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 哎呀！梦卿，梦卿。在哪里呀？少爷啊，少爷啊！少爷，你过来看吧。点来啊！ 卿妹， 公子， 卿妹，卿妹， 公子， 卿妹。 公子，小姐来看你啦。 哦，嘿。梦卿，梦卿，哎呀， 听到。梦卿。贤妹，贤妹不必伤心，待为兄平反之后，定与贤妹再缔佳期，与卿花堂。与卿花堂对拜，再随身边。姐，姐。姐，身边姐姐么？上帝，姐姐，是。贤妹，你这是何意？ 你逃去，就是红花飞 沈殿下，梦卿，莫不是你嫌我笼牢苦囚，性命浪费，配𣍐上你？ 是小妹配𣍐上几多 哩。实话相告， 小妹就哩与他成亲哩。 什么？与他人成亲了？送我的梦卿，龙秀金妻金谢神殿，你怎会与他人成亲哟？贤妹，你真的与他人成亲了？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  哎，天王！ 你真的一气呵成，一气作气啊！你，你话来去做甚？ 小妹，小妹熬得有一个大兴都有你。哪里，花间年华，我到这里都难以猜测。谁知，谁知在跌倒的心中，心寒冷冷，柳暗花明，黄花尽疏，怎样能够无心？到谁？你个清白女性。 千万不可轻生，千万不可轻生，千万不可，千万不可，千万不可。梦卿，贤妹呀，黄河早涌天高，你我永隔几多？你个人家我家，究竟就去做吧。 很多，是我处心处意，恩多于心，怎会无休无天，狗走他哎。 梦卿送你一些这里娘们多啊。公当给找断后根，申报好听，申报裂开。 今旦无辜不累你在，今旦 你不能死呀，你也不能死呀。这里有人兵存啊，等于贤妹在随身边。姐，姐。见面送的家。 东西莫送我。 梦卿，很多，梦卿，很多， 很多。还有我，替俺皇帝去领带动后事。你兄弟啊，你开讲，开讲，开讲好啊！你一定着听话。姑娘喊个你讨老爷，好一句话。等了后，新婚之夜啊，只有林梦卿就变到野客了。 唉。 我呀，闭关登门，看看都三更半夜了，一个一个呢，就你一个呢。 唉。 哎呀呀呀呀，我嘴都讲无澜哦，你也莫害我受过吧。 无话可讲，梦卿拿等真有陈公子，心无话外心所。 你无车马，莫骗啊，老实马话也是咚咚锵锵，是陈公子啊，关关都关牢里了，滚咩白写喏写啊，你可太套。 太套？ 梦卿伊变成了看咩错女呀？ 嘿姐，梦卿伊爱做王妻真不该，送俾下定主意，一定使所有陈公子，莫非伊真意是去问我？ 阿二叔哎，阿二叔哎！知道啊，好了，知道啊，好了啊，林少爷同意了，林少爷同意了哦。 啊？梦卿伊同意了啊？ 哎呀，同意了，难度高，无能考了哦。 同意就好，同意就好，同意就好，同意就好。 好些了。妹妹，看到手里。 啥？ 阿英啊，你多少？早些了个？ 不能啊。 你不点能啊？ 你母亲，我呀，那应该不嘞，伊呀，竟然冇一点不妙。 姐。 哎呀，阿英啊，我看这啥个，伊乃我个林少爷啊，最高最稳多呢，侬别个马再别了哦。哎呀呀呀呀，母亲多你了，母亲，呀呀呀，母亲多你了，做阿爷的少，喂你，做阿爷的少，喂你。这，你，做阿爷的少。母亲啊，这，谢谢伟大。多谢姐姐。 哎呀，你来呀，你来呀。爹，你既然搞我姐姐啊，你那啊，就要考虑公婆啦。哦。母亲。母亲，这，做阿爷的说，说嘞。阿英，阿英，阿英！阿英呀，我找到你了。找啥？找你哪个哈？你不是讲找啥不？梦卿小呀。哎呦，不要我，不要，不要，不要！笑话，笑话，莫笑话，莫笑话。看你回目的咯。少爷，你再讲我讲，就是为了对个人表明心迹，你看他讲啊。谁呀？母亲，我先我啊，就讲啊。是。写下对这里，给你打去，就送我写下有罪，留下好彩你好。哎呀，哎呀，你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 。 女婿，就你为了救子，这里呀！ 你来，请你都是相帮了，你不会给一滴水嘞。你一来，你对我的好都不是心啦。你做我都一来个老师，还帮光黑小样，俺人说也是黑心，也是一男人，公主 对少爷就不送你。依姐，我看过来。 莫你害羞，莫你害羞，莫你害羞。依姐，做人呢都白的卡，过不去呀，也要过个本人啊，先做别人，就来先做姐呀。我可惜，我可惜。母亲啊，看你这少天，依姐姐心都添个菜哟。哎呀！哎呀！局长啊，啊？ 快写，快写，快写！ 好，我写。林小姐，多谢啊， 多谢啊，多谢！ 少爷，少爷！哎呀，少爷，少爷，今日已大吵告成，公主已经放学，就好，就好，就好了，红妆了啊！姐，新郎你做么讲啊？ 新郎讲，伊身体虚弱，需要静养。 哦，静养。 新郎哥讲，以后新爱人，啥人我认得了？ 来，谁的？我该，妹。哎呀，这个家，这个家呀！ 但哪里讲， 伊，梦卿，梦卿。梦卿啊，我愿暂留吴所，为吴家生下去。林小姐在上，玉山拜谢了。我要见我天心那我，他必定讲好啊。定住，听我讲。公子，公子，公子！公子，起来！起来了。公子！起来！哎呀！起来，你看你倒地。公子，下摆你给人拷福州，人家来你衰女啦！ 哈！你懂了，这他妈的，你敢别给怎么？见到没有？看。 差官大哥，差官大哥，我共陈公子临别所在，有话卜讲，请行个方便，行个方便啊。 好，快仂讲啊。 好，好。 来，起来，别别别啊！ 多谢差官，多谢差官。多谢兄台热心，请问尊姓大名？在下吴， 在下吴玉， 什么？ 吴玉山。 你就是吴玉 山！哎呀，公子，公子，伊就是吴玉山吴相公啊！今啊时日不便，是吴相公替你呈状告提刑司，替你行路诉苦，官府复查案情，公子，你家兴旺有望啊！ 请问，公主。 他为我点着书。因为他的小小 好招送，与我来拼，矛当中送好兵。他既欢喜那就走。 西风摇，快步带弄听他，小姐妹望旧情。虽说他为我命往今夜到，可见多爱之后，我也难避。虽说谁，谁人见你公子，但 可知君秋乱邪，我真担心。怎么样？ 我没拍你，你看你还敢拍我呀？哎呀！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 哎呦， 哎呦，哎呦，公子， 怎么了？你要只会看你会差官，我会共陈公子多讲那话。 好，好。你两个呀，有话好好讲，千万不能介拍了，千万不能介拍了啊！ 好，好。看嘛，看嘛，看嘛，鼻呀，都乞你拍了。相公，你这读书人，出手故很重啊。哎呀，是为了梦卿，才出手拍你。 我呀，也是为了梦卿，这么还手去拍你。你去替我呈状诉冤。 难道 你是说我老将天算不行？现在见好，那好你陈子霖啊，这拍一日到底。共你讲，我呀，已经休了梦卿，割断做到夫妻名分。你休了梦卿？那么从我，这孩子总是你那年的。少我嘛，你个哈，我路里上是花先生做好了害了，世间啊，红楼都系罗的，是那谁好，要见过老妈，都罗开背了你嘛。梦卿是那个爱心呢，伊死也没做你罗带女。等到是我休了梦卿，是梦卿休了我，也是我自家休了自家呀。我不该出手拍你。为梦卿拍，你拍也就拍啦。 梦卿可好？ 好，好，伊呀，介过几个月么，那你再丢多十对呀？ 回去哩，无你在我。 本来呀，一直要说你啥的，哪里讲，哪里讲你心态没变啊？ 我可以做你了， 儿子， 我可以做你了，儿子，我可以做你了。 我来讲你，你莫受气，你 坏人哦。 梦卿， 她怀孕了。医生。阿金嘴巴母亲真有力。兄啊，兄啊，梦卿你两声不中，心不好。兄啊，你真好，俺那个哈，哎，你真的蛮嫌弃梦卿啊？什么叫梦卿？郎受尽，尽是神的，我怎会嫌弃于她？啊，弟子的，我是满心希望你嫌弃梦卿。从我呢，我就连俺名正言顺，心无愧疚，该这个所对过日子。啊，你做梦卿，我看你是我真正男子，我呀，也心甘情愿，这到身边是。休，害！主呀，是我一害下这救助，与梦卿当做到夫妻面后，今日总家先交还给你，你呀，就安心吧。梦卿伊决定等你平反从后，早日所在呀。 子霖，到见了啊！ 现下提刑司已接下点从，你呀，定能平反昭雪。安心去吧，我个人都等到你早日回家， 早日回家。兄台， 兄啊，就不成了。这路有心爱的人，你呀，就带上吧。多谢天公啊！天啊，你的子霖回来了！哎呦，两个天，我天大呀！阿英叔哎，阿英叔哎！阿英叔哎，公子转来了哦，公子转来了哦！兄台，你平安出来了。今日拜见姐呀，兄台。 英来，英来，转来就好。 阿英啊，多亏了吴玉山呈上状纸，提刑司念着这些，你家老很累，公子呀，将黄金就说，回到我们来。 兄台，你辛苦啦。 兄台，转来就好，转来就好啊！ 天大，你那个为将亲征老多，他女对不起小民老爷公。你送给美丽呀，才多哩。 哦，谁谁谁？哎，你呀，同俺老妹说他哩好久哩。谁？ 那俺给那俺说出了些少也统统摆款。阿英，阿英，阿英，你呀，很会找人哦。你可跑大呀？跑大？哎，我喜欢看帅哥跑大。 多谢呀，姐呀。 哎呀，都来说错人，伊来了啦。 茶泡好了，泡好了。阿姨，侬家出来哦，铁观音，茉莉花茶。帅哥，你会八我泡的是什乇茶啦？ 什乇茶呀？ 是最好最好的茉莉花。 我妹呀，聪明。 你的那你还食了些茶，食了些茶，我也去备酒菜。 多谢啊，姐呀。多谢你冒险相助，子霖才能平安出牢。 迎来了你，迎来了你，贤弟，你食茶嘛，食茶。贤弟。水神，贤弟， 那我的姐姐，梦卿伊，近来所以都无恙啊？ 哦， 贤弟，食茶，食茶。贤妹，可好？ 小姐，你盼公子平安出牢，现在公子转来了，你注意点哦。哦，听到，我听到在讲你。 贤啊，我听是， 是都在讲你。 是讲你。 是都在讲你。 是讲你。听到。就讲了哦，你个见他安心，盼望。 多谢兄长。梦卿，子霖难为你啊！ 无，是梦卿难为兄长了。兄长。梦卿，让我多的天嘛，你呀，你看嘛。 兄长你。 你看，你看嘛。 爹爹，多的我。卿妹。 公子。虽然后段时间，秀丽很早，真经后悔。 真经后悔？我可以讲呢，下落了呢？ 不要惊动他们。梦卿，听我，子霖，子霖。一点，开了哟。阿姨，阿姨，你告诉我，开了个到我老家。我呀，我到老家，他说我俺爹老少不一起来。侬家个人错都弯多哦，只有我呀，他说我省亲。 喂，林小姐，林小姐哩？ 林小姐，顶多顶我女花有令人愁。 没有，没有，没有，没有。 好，送我到老家省亲，林小姐也做我顶女新娘，最后才能做见面，会八吗？ 好，好，好。院公啊，你去看准备好无？ 是。 依姐呀，那今晚开的做咩好，不好了我老家，梦卿若一明白，伊也会去哭呀。 弟呀，这也只有呀，对梦卿多我的呀。我是想啊，让梦卿轻轻松松做新人，那做两个生活到我老家，等梦卿共陈公子婚事做清楚哦，过后婚事也做清楚哦，下里熬做你呀再跑多呢。我想啊，梦卿就𣍐去开啦。 好吧，那为了梦卿好，一切我都听你。 安人，所有都准备好了哦。 好， 会人啊，讲嘛？ 哎。黑木呀！ 爹，讲吧。 梦卿黑木，我个人生讲。你若去开，我一定会给所带了哦，去看你。 爹。碧心妹，碧心妹！碧心妹。 青妹哥，你转来了！哎，公子呢？ 公子叫我先转来呢。哎，碧心妹，我看公子刚刚哪里带耶？碧心妹，等我进去交代小姐以后，我就带你转去见我爹娘，做侬亲了呀，转来呀哩。 我无好意嘞，共小姐讲嘞。小姐，青妹转来了。青妹，公子哪里？ 公子忙于公务，难以回转。 公子可曾说过，何时回 转？公子那叫我小的先行，无讲乜时候转来啊。 小姐，公子把小姐带来等你，一定赶紧转来。 小姐啊！ 哎，青妹，你还想讲乜啊？啊？青妹，你有话就讲啊，你应我啊。 哎，小姐啊，我共碧心啊，跟着小姐公子身边，时间久了，我两人…… 我共公子今日就看出你两人，真的。 哎呀，小姐啊！ 小姐，我今旦啊，想带碧心转去见我爹娘，做侬亲了呀，转来哩。 好，好，等你两人成亲时啊，我共公子一定为你两人主婚。 多谢小姐，那就，小姐，先行啦。 好吧。令我最先生的，奈何天不许。哦，是，天天就出，只因双手恩师，不令我心担忧。天堂太过，心中有你三兄弟，百年之久，高楼天路。碧心妹，看你样，看你样哦！你来，你来，你来！小姐，那我修理好了，当准备转了。 好，去吧。 是。 青妹。小姐。应该好好地相亲相爱。 小姐，我共碧心讲好啦，都学你共公子，小姐啊， 终生相爱。 哦，哦，去吧。小姐哦，姐姐。母亲， 不能不问为许多，才为奴牵挂不安。母亲，还到西关，奴许多也就独立安逸，许多安好，母亲 也是啊，哦，有意为娘啊，为了你，为我一定好好地活着。